Joy Zubeen da! Joy Zubeen da! Hello ripengrang, skangchikon rimchaksoenga. Nibo mingsa, da·alo anga video tariatengade ia Assamo ong·enggipa obostani gimin. Na·simang baksa angaba video, angaba share ka·rikna gita sika. Namen check ka·a aro namen check ka·emingba anga da·alo ia videoko tariatenga. Zubeen Garg-ni siani gimin aro una Assamni manderang nita hajal hajal manderang kalimaniko aro dingtang dingtang protest ka·aniko dakani gimin namen study ka·aha. Maina Zubeen Garg saksa North East-o singerrangni gisepo mingsinggipa aro India gimiko saksa mingsinggipa, Indian a·songko mikkim rasong gnangatgipa saksa ong·a. Uan an·ching North East-ni Guwahati songjinmani saksa biaba mande ong·a. Mande ong·e bia dal·o dingtang dingtang Indiani dingtang dingtang jatni ku·rangko, ku·sikko ra·enba bia gitrangko ring·aniko dakaha. Ia gitrangko ring·anirangko dakengon ia ka·sa ninggijagipa manderang ia mandeko so·otaha, so·otenba biko dingtang dingtang kamrangchi biko, ringa cha·anirangchi biko, ka·sa ninggija dakemingba janggiko gimataha. Ia janggiko gimatanira ia Zubeen ong·ja, Indian a·songo songdongenggipa manderangna bang·a neng·nikani ba dukni ba ka·pakani kamrang ong·a. Uni gimin anga iko Zubeen-na support ka·e agani ong·ja. Indiba ian dake dakgipa mingsinggipa singerrangko, mingsinggipa manderangko pangnan gimik jatonin, A·chik jatoniba ong·bo, Hindu, Muslim, gimik jatonin mingsinggipa mandeko pangnan indake janggiko gimataona soka. Uandake dingtang dingtang kamrangni bidingoba, politics-nioba, dingtang dingtang kamrangni bidingoba ian indaken ong·a. An·ching India-o songdonggiparang pangnan bang·bata manderang chanchi setaniko daka, mingsinggipa aro jatna kamko ka·gipa manderangko pangnan ong·gija ramaona dilna aro ong·gija kamko ka·na miknenga mikbuani aro uni kamrangko jegalna a·bachenga. Indaken ong·a ripengrang. Uni gimin anga ia videoko tariatanide Zubeen Garg-na, saksa an·ching Indiani North East-ni saksa mingsinggipa singerna ba uni noktangna kalimpaaniko da·alo anga aganatpana gita kusi ong·a. Uni gimin ia videoko share ka·bo aro je manderangan Assamo dongenggipa manderang, na·simangba ia videoko share ka·atbo. Pilakkon mitela. Bye bye.